Prosen Onorab lo mon lalis, Onorab Ferrari. Mersi pour donn mwan laparol, Mr Deputy Speaker. Mon pa pou tro long. Mon ava konmans mon lentervansyon an dizan ki, en pe parey Onorab Georges ti termin pour li, an dizan ki i vreman ekstraordiner e enkrwayab, me vreman en tre zoli keksoz ki ozordi nou pe al vot lo en Mosyon ki demande ki Gouvernman i enplimant bann rekomandasyon konteni dan rapor Reform Elektoral 2013. I vreman fantastik ki se Onorab Simon Gill ki anmenn sa Mosyon e ki pe demann sa ozordi. Mon krwar ki sa nou devret pran li konman en keksoz ekstraordiner, akoz ler nou fer nou analiz istorik, nou vwar vreman sa zistans ki Onorab Gill in traverse pour ki ozordi i pe vin devan nou pour defann eleksyon miltiparti, eleksyon lib. Ler nou gete kot nou sorti, nou annan tou rezon pour nou dir ki i vreman en zoli parkour ki nou'n fer e ki ozordi, atraver tou bann travay ki nou isi dan Lasanble nou'n fer, sirtou Onorab Leader Lopozisyon avek son lekip pandan sa dernyen 5 an pour anmenn sa bann size lo latab e pour lager pour nou annan eleksyon lib e zis. Parey Onorab Georges ti dir, i pa'n en moman perdi, i pa'n en moman ki nou'n gate sa 5 an, in en moman tre prodiktif e sa sakrifis ki Lopozisyon in fer pour pa partisip dan dernyen eleksyon e pour ensiste ki annan Reform Elektoral, i vreman en sakrifis ki'n vo lapenn. E ozordi nou pe konmans vwar bann rezilta e nou ekspekte ki nou pou atak tou bann size ki'n ganny propoze, tou bann issues ki mazorite Seselwa in dir fodre aranze pour nou kapab annan sa eleksyon lib e zis. Mon fer sa pwen akoz parey ler mon ti koze yer lo Mosyon orizinal, mon ti dir ki pour mwan i absoliman esansyel ki tou sa bann rekomandasyon i ganny enplimante tou ansanm, pa en bout par en bout e pa enn premye e lot ava swiv apre. E mon reste ankor, Mr Deputy Speaker, lo mon pozisyon ki i pa akseptab ki nou pou konmans zis avek en electoral census, akoz si nou fer sa, nou pe pran sa risk kit deryer lezot keksoz, lezot pwen ki osi enportan. Alors, an siportan sa Mosyon as amended, mon anvi dir ki, e mon krwar mon partaz lopinyon mon bann koleg isi lo sa kote latab, ki tou sa bann keksoz i bezwen ganny fer o komansman, ansanm. E si pa ganny fer ansanm, i pa pou atenn sa lobzektif ki nou pe rode. E mon ava menm al pli lwen an dizan ki si annan bann ki kontan sa largiman ki ou konmans avek sa ki pli long e sa ki pli difisil premye, mwan, mon enn ki toultan dir nou konmans avek sa ki pli pti e sa ki pli fasil pour nou fer sir ki we get these out of the way e ki nou dan en pozisyon pour nou konsantre tou nou zefor lo sa ki pli difisil. Alors, mon rekomandasyon, mwan, ler mon pe siport sa Mosyon, se ki imedyatman, imedyatman, si electoral census, en dat i ganny fikse pour konmans sa census, imedyatman lezot rekomandasyon i konmans ganny enplimante. Mon konforte dan serten promes ki reste promes pour lemoman, alors nou bezwen ekoute e vwar si sa bann promes pou ganny tradwir dan realite. Mon konforte avek serten promes e serten langazman ki Msye Danny Faure in fer devan sa Lasanble e devan lezot forum pour dir, pour anons bann mezir enportan ki lye avek eleksyon, ki sa bann keksoz pou ganny fer e i devret ganny enplimante avan lafen Mars 2017. Sa pour mwan i en komitman ki mon krwar Assurance Committee dan Lasanble in note, e vi ki sa bann statement in ganny fer osi dan Lasanble, nou pou hold Msye Faure to account pour fer sir ki sa bann promes ki in fer avek nou Lasanble i ganny tenir. Alors, Se pour sa ki mon ti entervenir pour mwan dir ki tou keksoz i pou bezwen ganny fer an paralel, similtaneman, pour ki nou pa kit nanryen deryer. Akoz, Msye Deputy, mon krwar ou ava dakor, tou bann manm i ava dakor avek mwan ki zis en electoral census i pa ekivalan free and fair elections. Zis en bon lalis pa garanti free and fair elections. En bon lalis, nou kapab gannyen, me selman si lezot keksoz akote pa mars an paralel, nou pou napa free and fair elections. I annan serten keksoz ki'n sorti dan nou deba isi, yer e ozordi, ki mon krwar i tre enportan e i tre revelater dan sans ki mannyer lot kote latab zot pe panse. Enn bann pwen ki mon krwar in sorti vreman an pasan, me mwan mon'n anmas li byen boner, se ler Onorab Ernesta ti servi sa largiman ki en nouvo census pou permet zot track bann voter. Mon konpran li. E mon konpran ki sa i en lobzektif fondamantal pour zot lo lot kote latab. How to track bann voter e konnen lekel ki reste kote, dan ki lakaz, dan ki distrik e kote i vote. In dir. In dir. Onorab Ferrari. Tracking, se sa mo ki nou'n servi. Donk, Onorab. Mr Deputy Speaker, mon pe zis enterpret en parol ki'n ganny dir e mon pe eksplike ki mannyer i relevan pour mwan. Donk, avek ou permisyon, Mr Speaker, mon ava kontinyen. En bon lalis, i en lalis ki permet tou dimoun annan en zouti pour nou kapab fer en bon eleksyon e pour nou kapab travay tre byen. OK? Nou osi isi lo sa kote latab, nou swiv nou bann elekter, nou swiv nou bann voter, nou rode kote zot ete e nou al rod zot, bann ki reste Perseverance, bann ki reste Praslin, bann ki reste dan lezot distrik. Nou ale, nou al rod zot e pour nou ankouraz zot pour zot vote, e i enportan ki nou konnen kot zot ete. Me selman, sa i pa en konsiderasyon premye, i pa premye konsiderasyon. Nou, nou anvi en lalis voter kredib pour nou kapab annan eleksyon kredib. E parey mon'n dir, sa eleksyon kredib i pou vin ler tou son bann konponan i vin ansanm e i permet nou fer en bon eleksyon dan tou son bann laspe ki'n ganny leve isi dan Lasanble. E ozordi, mwan, mon pa pou retourn dan sa bann laspe teknik, bann legzanp ki'n ganny donnen, akoz bokou nou in koz lo la. Me selman, avan mon kontinyen, mon ti a kontan partaz avek zot de pti lensidan ki montre ki mannyer mindset parler i enportan e ki mannyer nou bezwen sanze sa bann mindset. Mon rapel en fwa, ler mon ti en manm dan Lasanble, mon krwar dan trwazyenm Lasanble, Commonwealth ti organiz en konferans lo the lawmaking process. E dan sa konferans, nou ti pe ganny ankouraze pour nou konman bann lezislater, pour nou fer bann lalwa ki bon pour mazorite ler i dan gouvernman, me i kontinyen bon pour sa menm group ler zot vin dan lopozisyon. E mon ti entervenir pour mwan dir ki isi Sesel, nou annan en mindset ki dir ki personn pa pou sanz sa rezim. Mon ti dir sa avek sa fasilitater Commonwealth, e i ti enterpel, i ti dir menm keksoz avek Onorab Giovanna Charles. I ti dir li poudir i enportan ki sa i ganny fer pour ler ou dan mazorite e ler ou dan lopozisyon. E Madanm Giovanna Charles ti fer, i ti riye, akoz pour li, zanmen zot pou ariv dan lopozisyon. Sa i en legzanp ki mon donnen. Mon donn en lot legzanp. En voter dan mon distrik, ki enn mon zanmi, i ava rekonnet ler mon koz sa, mon pa bezwen nonm son non, ki ti'n deza ganny an defo avek lalwa pour serten keksoz. E i ti dir mwan en zour, ler mon ti zwenn li, mon ti dir li, be, ou pe konport ou konmela? I dir mwan, Msye Ferrari, mwan, si en dimoun i vini dir mwan annou al vole, mon al kordgard deswit, akoz mon pa pou fer li ankor. Sa i montre lot kote meday, kot en dimoun in rekonnet en keksoz ki mal ki i pe fer, e in aksepte, e i pare pour li fer diferaman. Nou ankor dan en sitiasyon kot, apard Onorab Gill, e mon dir ankor, nou annan tro bokou dimoun lo lot kote latab ki ankor pe deny ki i annan bokou problenm avek nou sistenm elektoral. I annan tro bokou ki pe dir, be, ou osi ou pa ou fer? Konmsi si ou, ou fer, si mwan mon donn en dimoun en flat screen, Onorab Hoareau i donn en zenn en moter, i ok. I pa ok. I pa ok. Ni donn flat screen, ni donn moter, pa ok. Ok? So, nou bezwen avanse e war poudir si keksoz i ganny fer ki mal, i mal pour tou le de kote. E se pour sa ki Onorab Leader Lopozisyon e Onorab Georges in dir ki sa ki nou pe rode, se pa en keksoz ki pou permet nou ganny en lavantaz, ni permet zot ganny en lavantaz, me ki pou fer Sesel sorti venker dan sa prosesis. E se pour sa ki mon'n ensiste e mon'n anvi pran laparol ozordi. Me mon ti a kontan dir ki malerezman, avek sa Chief Electoral Commissioner ki nou annan ozordi, oubyen Chairman of the Electoral Commission, nou ankor dan menm mindset. E si nou pa fer keksoz avek sa Commission, tou sa travay ki nou pe fer isi dan sa Lasanble pa pou servi dan nanryen. Akoz nou annan en Komisyon e sirtou en Chairman, Msye Gappy, ki still believe ki sa ki i pe fer i byen. E i still dir ou, menm si i konnen poudir lalwa pa bon, i dir ou lalwa i la. Me lalwa i la pour sanze. Mindset i la pour li sanze. E si pa sanze, ou bezwen ale. Ou pa kapab kontinyen reste dan en sistenm ki pe evolye e ki pe sey improve kan ou, ou pa war difikilte dan sa sitiasyon. E mwan, mon pa kapab konpran ki mannyer ozordi nou annan en lotorite ki ansarz nou bann eleksyon, ki pick and choose ki bann bout ki i pou fer, ki i pou enplimante dan sa rapor. Napa bann bout pour nou pick and choose ladan. I annan serten keksoz ki nou, nou'n demande, nou pa'n gannyen. E enn bann keksoz ladan ki nou pa'n gannyen, ki nou pou kontinyen demande, se vote pour bann Seselwa ki aletranze. Nou'n ganny dir poudir i lozistikman i difisil, me nou, nou pou kontinyen argimante pour nou dir, ok, annou konmans par eleksyon prezidansyel. Ou pa bezwen anrezistre dan en distrik, ou en Seselwa, ou kapab vot pour ou Prezidan. Nou pou kontinyen ensiste dan sa direksyon. Me selman, nou aksepte ki pa tou keksoz ki nou demande ki nou pou gannyen. Me selman, nou annan en rapor ki nou'n aksepte. Ki nou'n aksepte, tou bann parti e tou bann konsiltan, alors annou met li an pratik, silvouple. Problenm ki arive, se ki si nou pa sanz nou mindset, nou pa pou kapab sanz sa move repitasyon, sa move persepsyon ki egziste lo prosesis eleksyon. Les mwan dir zot en keksoz, voter dan Sesel, antouka mon kapab koz pour bann ki'n vot pour nou dan lopozisyon, sa mazorite ki'n vot pour nou, zot napa konfyans dan sistenm elektoral, zot annan konfyans dan nou. Konmkwa nou, nou pe al fer sir poudir nou pe al protez zot drwa. Zot annan konfyans dan nou. E zot dir avek nou, Onorab, Msye Ramkalawan, seye, annou gete ki mannyer nou kapab anpes zot fer tel keksoz. Se bann dimoun ki sitan determinen ki zot leve bomaten e zot al asiz dan bor semen e ki zot al veye zot menm zot, san ki nou demann zot pour veye. Se menm keksoz, parey Onorab Larue ti pe dir, ki fer ki en dimoun i pran son larzan dan son pos, i sorti Langleter oubyen Kanada pour li desann, pour li vin vote, akoz i anvi fer en diferans dan son pei. Se sa bann dimoun koumsa, e sa bann dimoun koumsa, zot annan konfyans ki nou, konman en lopozisyon, nou pe lager pour nou anmenn sa bann sanzman. E sa bann sanzman nou'n anmennen, i vre. Zot in dir pour dir i annan en bon pe sanzman. Nou'n anmenn en pe sanzman. Me selman, nou'n fer sa parey en sarpantye ki pe tir klou dan en vye bout dibwa. Ni en tenay i napa, ni en pens i napa. I pe redi sa klou ek son ledan pour li kapab fer keksoz arive. Tenay ek pens ti dan zot lanmen. Oke? Nou, we've done it the hard way. Oke? E la prezan, ozordi, nou kontan vwar ki nou pe ariv en sitiasyon kot zot osi, zot anvi akonpanny sa sanzman, sa prosesis. E sa, pour mwan, i rekonfortan. Mon zis dir ki, malerezman, pa tou dimoun ki pe mazin parey. E nou, konman en Lasanble, nou devret mazin pour nou al dan menm direksyon. Akoz enn de dimoun, enn de Onorab, mon'n dezapwente avek zot ozordi, akoz mon ti krwar pour dir zot ti kapab rise to the occasion. E mon pa pou kapab, zot konn mwan, mon pa pou kapab kit sa Lasanble an dizan ki, par egzanp, mon dezapwente avek Onorab De Commarmond. Akoz Onorab De Commarmond, mon ti a mazinen, konman en Leader of Government Business, i ti devret rise up, rise, e vreman sorti dan bann polemik, dan bann polemik initil, e donn son parti sa direksyon ki son parti i bezwen pour li kapab fer sa shift, sa mind shift pour nou avans devan. Se pour sa rezon, se pour sa rezon ki mon santi li mon devwar. Ozordi zot in mansyonnen pour dir i laniverser Msye Albert René. Les mwan zis fer zot mazinen ki enn bann keksoz ki i ti dir an 1976. E sa ti son maiden speech dan Lasanble Lezislativ an Septanm 1976. Mon quote: "In the exercise of your democratic right, you are required to discharge a heavy responsibility. The National Assembly is not the place for useless rhetoric. Every word you speak, every expression you use, you may do so on behalf of the people. Every argument you advance may have an influence on the lives of thousands of people. This is why you should never hesitate to speak, to argue and to criticise, but only when you are convinced that it is in the interest of the people, not merely when you think that it will embarrass the government or show how good an orator you are." Mon anvi rapel zot sa parol, akoz mon krwar ki mon, avek respe, bann zenn ki fek zwenn Lasanble, mon konpran ki zot pe tat-tate en pe. Sa i oke. Napa problenm. Me selman, bann ansyen, bann seasoned politicians, mon anvi war en pe plis ki sa. Oke? E sa mon pran li konman en lapel pour nou kapab rise up e fer bann keksoz ki pli enteresan pour nou pei. Akoz ler mon'n quote Msye René, Msye René, si i pe get televizyon ozordi, mon krwar i bezwen en pe depress. I bezwen en pe depress, akoz ler i pou gete dan ki lanmen i'n kit son parti, i pou bezwen en pe depress. Oke? Akoz mwan, mon krwar ki ler en desizyon in ganny pran, nou go along avek sa desizyon e nou akonpanny li. E nou fer li vin pour nou, e nou fer li vin en bon keksoz pour Sesel. Nou pa fer zis bann polemik, akoz i pa help personn. Oke? E la mon pa kapab les pase sa lokazyon pour mwan dir ki ozordi, zot in dir poudir i annan dimoun, bann voter i bezwen responsab konsekans zot vot. Me ozordi, ler bann zabitan Anse Royale in regard televizyon, zot in war konsekans zot vot. Zot in war konsekans zot vot. Akoz i pa ti sa kalite keksoz ki mon krwar ki zot in vote. Donk, annou, nou'n debat 2 zour lo la, annou fer li dan lentere nou pei. Annou, ankor enn fwa, met devan nou pep e devan nou gouvernman, se zot ki kapab met sa devan zot gouvernman, ki sa legzersis ki nou pe fer, i bezwen enn ki comprehensive e ki konplet. E enn keksoz ki konplet, ler nou dir ki napa trust, e sa ti enn bann keksoz pli enportan ki ti ganny dir: the aim of the reforms are to deepen and strengthen the democratic culture through consultation and a participatory approach within a climate of greater trust. There is no trust. E sa mon dir avek zot, there is no trust in Mr Hendrick Gappy as the Chief Electoral Commissioner. There is no trust. Mon pa anvi asosye li avek okenn dimoun ki'n dan nouvel dernyerman, me selman i menm parey ki ler lemonn antye pe dir ki Bashar al-Assad cannot be part of the solution in Syria. He cannot be part of the solution. Okay? Because he has been at the origin of the problem. Hendrick Gappy cannot be part of the solution. He cannot be part of that solution. In montre tro bokou rezistans. In montre ki i pa krwar dan bann keksoz ki nou pe demande. Alors, Sesel, e Prezidan Faure osi in dir sa plizyer fwa, i annan kantite dimoun avek leksperyans, lekspertiz e talan ki kapab fer en kantite louvraz. Annou get otour nou, nou pou war lezot keksoz ki nou kapab fer. Ler mon ti rankontre, premye fwa, apre ki Prezidan Faure ti vin isi dan Lasanble, nou ti zwenn la deor, i ti dir mwan, "We need to work on trust." Mon ti dir li, "At this point, the trust level is zero. Let's build the trust. It's now zero. Let's build it." The trust in Mr Hendrick Gappy is zero. There's no way we can rebuild it. Akoz tou sa bann lannen in reziste, e menm ler in ganny lord ek lakour, in reziste lord lakour, i pa pou avans nou okenn par. Alors, pour mwan sa, mon dir li avek tou konfidans e tou konviksyon, ki si nou anvi avanse, mon anvoy en mesaz avek Msye Faure pour dir avek li, reget ankor sa Electoral Commission, reget sa bann dimoun, e sirtou sa msye ki li ki pou lead sa bann transformasyon ki nou sosyete i bezwen. Alors, Mr Deputy Speaker, mon'n promet ki mon pa pou pran tro bokou letan. Mon ti a zis kontan ankouraz bann manm lo lot kote latab pour fer sa pa. Be brave. Fer sa pa. Akonpanny sa reform e akonpanny li dan tou son lanpler, e listwar i ava rekonnet ki nou'n fer en travay eksepsyonnel pour nou pei. Mersi bokou. Mersi, Onorab Ferrari.